Goodemorjen, ekj wensch die een jesäajenden scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es en Jesaja 26, Varsch 4. Dee sajcht: "Veloot die emma opp däm Harn. Bie Gott, däm Harn, best du emma secha." Doa es mol jesajcht worden, daut wan eena sikj sorjen deit, daut es krakjt soo aus een Jinjelstool. Em Psalm 20, Varsch 8, finj wie, daut eenje veloten sikj opp äare Wäajes, eenje opp äare Pieed, oba wie haben ons Vetruen opp Gott, onsen Harn. Daut es soon Vetruen, aus wie sellen haben. Wan wie onse Tiet doamet vebrinjen, dan äwa Gott sien Wort notodenkjen, woa wie de Vesieekjungen wadastonen kjennen. Satan, dee well nich, daut wie Gott vetruen. Wiels dan veliest hee de Macht, waut hee aun ons haft. Gott, dee well, daut wie am vetruen doonen, aus een leewenda Voda. Hee well, daut wie onse Henj en siene Henj lajen doonen un ons eefach fieren loten. Wan wie onse Henj en siene Henj lajen, dan weet hee, daut wie am vetruen doonen. Wie sent siene Kjinja. Gott well aules, waut wie sent. Hee well onse Hiesa, ons Launt, onse Foatieja, onse Ideeen, onse Dreem, oba ver aules well hee ons gaunz. Wan wie am gaunz jehieren doonen, dan haft hee uk ons Vetruen. Frei wie ons, daut wie een Gott kjennen haben, dän wie vetruen kjennen? Stal die mol väa, een Gott to haben, wua wie ons nich wudden opp veloten kjennen. Woo wudd wie ons feelen, wan wie bäden, one de Jewissheit, daut hee ons hieren deit? Daut wudd dan gaunz sennloos sennen, nich soo? Eent von de gaunz jratste Dinja, waut du fa die selfst doonen kaust, es opp Gott vetruen. Un du woascht doaderch eene gaunz froare Persoon woaren. Sea wichtich es, daut wie ons weinichstens eemol em Dach eene Städ sieekjen, wua wie eefach en eene enje Vebinjunk met Gott komen kjennen. Gottes Säajen un hab wada een jesäajenden scheenen Dach.